Hello. Kopisanangan sosodopon kumaa toinsanan. Hiti oku kabun baino. Ai, tukar cuaca do baino. Osonong no kopio kokitanan. Kopisanangan sosodopon. Baino nopo nga jam 2 sosodopon. Kanou tokou ongoi intong do sayur. Iti nopo dahai nga konsoi, sayur konsoi. Iti no sayur konsoi. Kanou. Ui. Akawas no kopio ti ralan no. Jom kita pigi tingu apa sayur yang ditanam oleh bapa saya. Ini Sungai Kilompios. Inilah Sungai Kilompios, guys. Ini sayur tutan. Iti nopo nga sayur tutan. Campur bilis, sedap ni. Nah, kan. Bah, nu no kopio tanaman nu hiti ti, Pa? Nananom oku konsoi nga, masalah nopo nga, hera na pod lumibla Kilompios nga, jualan lagi nda. Boleh bah. Mai utang saya lah. Bah. Mai tanud ka dahai. Kanya besar gia ni, Pak. Besar sudah gia konsoi ko ni. Boleh jual sudah ni. Saya tidak mau jual gitu. Hari ada 1 minggu depan baru kita jual. Nah, ini baru saya buat. Ini baru saya buat. Kalau ini baru 1 bulan. 1 bulan. Ya, umurnya 1 bulan baru saya buat dia punya tempat. Nah, kan kasih habis bah, so, no lagi. Ini belum dipetik lagi ni, tapi tumbuh dulu dia. Nah, ini. Tua bumbulot. Bumbulot. Tua bumbulot. Timun ni lagi dia. Oh, kau tanam kah ini? Tidak. Sendiri tumbuh? Sendiri tumbuh. Inilah kebaikan dia ni. Nah, sendiri tumbuh. Bumbulot. Orang bilang kalau Dusun sangop jipun. Timun jipun. Sangop jipun. Timun jipun. Oh, besar sudah dia gitu. Sedap nih campur sup. Buat sup campur tulang-tulang ayam lah, tumis campur ikan bilis lah. Sedap. Kamu ada kah ini? Ada kamu punya? Ada kamu tanam? Kamu ada tanam kah ini, guys? Ini dia. Konsoi. Orang Cina selalu guna ni untuk masak sup. Selalu di restoran. Selalu bapa saya jual di tamu. Satu ikat 3 ringgit, eh, 2 ringgit bah pula. Nah, cantik kan? Meriahnya dia punya sayur. Ini banyak khasiat ni, banyak vitamin. Sangat banyak vitamin. Nah, tengoklah. Ini pucuk timun jipun. Timun jipun. Ini timun jipun. Ini timun jipun. Timun jipun. Timun jipun. Pokok timun jipun. Sedap. Saya pun suka makan ni. Kamu ada? Inilah. Saya suka di sini, guys. Di kebun. Tapi baru sekarang saya pigi di sini. Baru saya ada masa memandangkan sekolah budak buka sudah, jadi saya sengaja pergi di sini. Oh, luas gini. Luas gini. Oi, boleh 100 ikat sudah ni, Pak. Boleh sampai 100 ikat sudah, oh. Nah, ini yang mengakan. Besar, oh. Mana? Itu dah dalam. Hampir siang itu tambah mau mengakan. Ada juga kah serangga pigi makan ni sayur? Oi, tinggi, anu ni, tinggi risiko dia kalau menanam ini. Jadi, mau rajin. Malam saya pigi suluh, pigi kasi mati yang serangga-serangga yang makan. Kalau tidak, dia punya daun habis kena makan. Mesti cukup jaga. Kalau tidak, sia-sia saja kau tanam. Oh, begitu. Mesti mau pelihara lah. Mau jaga dia. Tanam dan jaga keselamatan dia. Jaga kesihatan. Kesihatan tu sayur. Betul, di sini kan, kawasan sini ni memang tidak payah taruh baja apa semua. Sendiri dia tumbuh dan subur, sebab sini tempat-tempat yang sejuk bah. Ya. Tempat-tempat yang sejuk. Betul juga. Jadi, penting kau jaga dia, malam kau pigi suluh, banyak yang belalang-belalang pigi makan. Kau kasi mati dia. Dia tidak pam. Dia tidak mau pam dengan memakai dengan racun serangga sebab bahaya. Ya, bahaya untuk kesihatan, untuk kesihatan dan untuk yang orang yang pembeli-pembeli. Pembeli dan membeli. Yang mana giok tu, apa ni? Mana? Ini yang daun dia, orang ikan. Oh, yang ada rengirut. Ada lumut. Oi, mau banyak lagi ni. Eh, sini lagi, bah, sini. Kita kasi biar dia, anu, tumbuh dulu, baru kita petik. Ini buli petik sudah ini, tapi sabar. Sabar dululah. Sabar dulu. Jadi, ini lagi lah. Jadi ini lagi yang mau dibuka lah. Nanti mau ditanam. Ini kalau kita buat. Pakitaan ko ini tu, na dulu nga. Alala, adadah, alala, adadah. Pulang. Oh, anu lah, kira besar sudah lah dari sana kan? Besar sudah lah. Ini lagi. Oh, nah kan. Inilah sayur, sayur konsoi. Konsoi, konsoi, mari. Jual, jual, satu ikat 2 ringgit. Oh. Jangan kamu mandi di sungai. Jaga-jaga hanyut. Baru kita pulang. Sayur konsoi, konsoi. Mari, mari, jual satu ikat 1 ringgit. Ini lada putih, lada putih campur ikan masin, campur lada putih, campur ikan bilis. Sedap lah, guys. Nah, meriahnya dia punya buah-buah. Nah, meriah. Aduhai, meriah, adui. Terus saya lapar loh nampak ni lada putih. Nah, tengoklah lada putih dia. Okey, ada lagi satu sayur yang saya mau kasi tau kamu. Sayur kuyo. Kamu pernah dengar ka apa itu sayur kuyo? Adakah di tempat kamu? Guys, guys. Ini dia sayur kuyo. Adakah di tempat kamu ni, guys? Ini sayur kuyo, guys. Adakah di tempat kamu begini, guys? Kuyo bah, kuyo. Buli campur ikan sungai. Boleh, apa nama dia tu? Sedap lah. Kalau masak di dalam bambu ni kan, campur ikan sungai, sedap. Nah, ini dia. Inilah sayur kuyo. Adakah di tempat kamu begini? Iti nopo nga kuyo. Saya tidak tau apa sebutan sayur kalau di tempat kamu begini. Kuyo, kuyo, kuyo. Banyak bah, guys. Nah, ini dia kuyo. Kuyo, kuyo. Ini sayur tutan. Nah, ini tutan, guys. Nah, ini pun sedap campur ikan bilis. Ikan bilis. Ini tomato. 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 Oi, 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 guys. Kenapa? Buah labu. Aduhai. Buah labu, guys. Kalau kami panggil di sini, garauk. Ini garauk, buli campur sup. Sedap, manis rasanya ni garauk kena campur daging ayam. Bolehlah. Ini dia tu. Kuyo, kuyo, kuyo. Kuyo. Lada. Buah dia sangat meriah. Lada. Lada, cili padi. Sangat pedas. Sangat pedas buah dia. Buah dia sangat pedas. Di sini, aduh, aman, aman, tenang dan damai. Inilah dia kawasan kebun. Sekarang ni sekitar jam 4. Cuaca dia sangat sejuk. Sejuk. Sejuk, guys. Sejuk sangat. Alright. Ini pula pokok tawawo. Tawawo bikin tangas atau mandi, buang angin bagi ibu yang baru bersalin. Nah, tengoklah. Jeng, jeng, jeng. Ding, ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding. Garauk, garauk, garauk. Sejuk mati.